Hello, my amazing people. Good morning, good afternoon, good evening. Depends of where una dey see our video from. I greet everybody according to una time. My people, we don carry another ogbongelicious matter come again. Na who we wan watch today, my amazing people? We wan watch Umenwan TV, aka Baba wey e dey smile, Frank Umenwan. No more, no more, no be small thing, my people. Make we relax, listen to wetin Frank carry come today. Love, eh? If you no get boyfriend, if you no get husband, make una go find o. Frank say make una go find boyfriend and husband. My people, for this video, Umenwan message to Enogie. Make we relax, make we enjoy this very video. Please no fail to like and share, and also drop your opinion on our comment section below. Tell us what you think about this very video. God bless you all. Stay blessed, and please help me to drop that your amazing subscriber for me. Bye bye. Wa ni vbe bless, wa ni vbe rhie rose mẹ, rhie star mẹ, rhie ezi khuro mẹ. Iran wa rhie viọ mẹ ya vbe sukọ bọ ni Jesu. Ni kha na. Yes. I greet you all with better. Happiness is free, you understand? And just once in a while, you feel me? So as my wife come greet me for house today, as she come my house, so I need to show my love, especially my fans wey dey for TikTok. I know say my fans for Facebook, all of them know my wife. But for my TikTok, they never see me and my wife live. You understand? But for Facebook, they don see me and my wife live several times. But for my TikTok, they never see me and my wife live. You understand? My cultural marriage wey I do. You understand? My one room marriage wey I do. So I dey enjoy the one room marriage. Na im I say make I still show my fans for TikTok my one room marriage. You understand? The woman wey I use to do one room marriage, my edede wey I marry. Make una for still know am. You understand? In case una see am anywhere, make una know say this edede na Umenwan own o. You understand now? Because I do the needful. Uwa tọrọ idea. The okeke no ye. Man, understand? All work without play make Jack dull boy. As a gbokpo, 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 awe lele. Wo kan wa gbọ kẹkẹ wo wa. You understand now? So, iri me ya wo gi me. So, wa ni ma vbe yo khu, wa vbe yo khu. Wa yo khu wa ya gbọ kẹkẹ, wa yo khu wa ku. Una go dey use una wife dey play. Na wetin woman need be that one. Understand? I don't know wa gboli gi se wo yo, so wa ya we calm down, we can we ye wa. U feel mẹ na. Iri o yi. O na bolo para idea. Na vbe last event, na vbe kpọnmwẹ ya fẹfẹfẹ, na vbe mudia ye ọmọ ye. U understand? Erha mwẹ ye ka ẹga khin. U feel mẹ na, wa hia wa ru ẹse, wa tọrọ rriẹ, wa ni vbe support mwẹ o, ọ vbe tian mwẹ o, ne u mẹ wọn hia vbe cultural marriage ne u na o, ọ hia wa ru ẹse. U understand na? Because ẹdẹ wẹ emwi ne ọ yọ wan, ọmwa họn obọ wan ya kughu ne ọ hiọn wan, ẹ na ko ye obọ ya kughu ne ọ yin, ẹ na ko ye obọ ya mu edede vbe ye owa. Because ima, idẹghe, ẹ ti ma dẹghe young girl, ima rua o. Idẹghe virgin, but ima mu ọsọn. Ọ mẹ emwi ne ọmwa black vbe life ọghẹ. Ena ẹko wẹ emwi edede, ena ẹko rhie edede ye owa. Because edede a biẹ, ọmọmọ biẹ, edede biẹ, edede a ma wa. U feel mẹ na? Uwa tọrọ idea. I just do my drink. I want you. Ẹ mẹ mẹ. Ẹ ti ma lele ibiẹka. I te lele ibiẹka, I miẹn ibiẹka. Iran si mwẹ logbe, si mwẹ logbe milia. You understand na? I do get we ma mature. Because as a mature man, you need to go with a mature woman. You understand na? So, I ma only got la le sagin edede. A sagin young girl. You understand? Ẹ na lele edede. Since edede hia mu sagin me la lọ. You understand na? Ẹ na lele edede, ye do bi ma we mi dan. I do get me te vampire no we sagin. You understand na? So since iran we social media get tag wọn, you understand, I te vampire. And me ya mu edede ye owa na, me I win say I get life, me people. Somebody say, "Praise the Lord," somebody. It's a testimony I have to give it. You understand? In the prayer, my wife, me can't win say I get before, I get a little bit. He's one, I'm with you, me can't win say I get. I'm no longer a vampire. Praise the Lord, somebody. It's a testimony. You understand na? Me kile wa si ba, we get, ma only ya lele okhuo ne ọ gha dule bọsa sẹ ivbi ọgumwẹ. You understand? I na wẹ ne a ya wọ wọ, erriọ iran ma rre okhuo ne iran wu obọ ma gbe, okhuo ne ọ winna, wẹ hard working woman, ọ ye ọmọ ne ọ rẹn egbe. You understand na? Ẹre na ẹko ya do obọ muẹn. Because imẹ mwẹ ọnọ ye supermarket ne ọ dule kan di ye kan yan wo. You understand na? Ọ wa te nọ, ọ da fọn ye kan ọhọ. You understand na? So imẹ ọnọ mẹ du kan ọhọ ni ba ha da ya khian vbe street, avbe iran te ya gha da fọn, ẹre ne ọ ye kan ọhọ. You understand na? Na wo ke. Because mẹ ni na mẹ fian yọ nẹ, mẹ rre one year. Ma rẹn do a yọ, yọ wa, a ya gbe mwẹ ghe Kevin Oga, a gbe Pampers, Kevin nọ sunu. Ayọ, ayọ. Ayẹn nọ, mẹ ma yẹn na gu iran rre udu ne ọ gbọ ni, ne iyọ ye owa ọgia vba ghi ọrọ. Ọmwa na sẹ ọmwa na, ọ siẹ, wa ru ẹse, a vbe gu mwẹ kpọnmwẹ okhuo mwẹ ne ọ rẹn egbe, egbe bọlọ ọzọ na, mi toto ne uwa rọnrẹn ekẹ rọnrọn ọzọ. Ọ vbe mwẹ life werriẹ, mẹ ne ọ te ye zuọ zuọ, a te vbiẹ imẹ. Mẹ no more zuọ. Mẹ vbe ya marry ye Kevin yan, life mẹ ne do change. Iran vbe ta wẹ, you are not a responsible man, you are not a responsible. Iran mẹ rre ye, mẹ vbe ye responsible, mẹ ye zuọ sẹ na. Egbe na vbe wọ mẹ. Iran bẹdẹ mẹ ye, ke mẹ ye, mẹ ye zuọ, bẹdẹ mẹ, man, ibo te ma mẹ we responsible nẹ. Wẹ gu mwẹ kha mẹ, ọ kha mẹ ghe ọ wẹ ẹse vbe egbe mwẹ ne ọ ya dọlọ mwẹ yi, mọ rọnrọn sọn. Mẹ ne ọ te wẹ yan na destroy na, a wẹ mu ọtẹn vbe biẹ palọ. Ẹyin mẹ ne iran te yan mwẹ, I wa vbe vuọn, mẹ I wẹ yan na yin ẹruẹ, rọnrọn sọn. Osanobua wẹ ẹse, it's a testimony o. You want to give a testimony right now because I'm so happy. Iye egbe mwẹ, iye egbe ma na ye egbe ọfti. Na ye na usi ni vbe obọ kpi na ya lele oyan, na ya lele ibotọ. Ọnrẹn ọsan, ẹna o khan mwẹ, I vbe vuọn nẹ. Avbe ke ne ovun te ye egbe mwẹ ya vuọn. Ọnrẹn ọsan mwẹ na, a lahọ, a gu mwẹ kpọnmwẹ okhanmwẹ ne ọ rẹn egbe. Ufi mwẹ na, it is good for you to marry your choice. Ẹhunmwuda igho lele okhuo. Ẹhunmwuda document lele okhuo. Marry the person you sincerely love that will give you happiness. When you are happy, everything go dey come like say na drama. U ma understand now? Erriọ wa ye. Ẹ ne uwẹ rhunmwuda gualọ document, u mwẹ ebe vbe ẹvbo ebu, u ya marry okhuo ne ọ ma ke ne u marry, u ye obobọ gbe ẹre ua. Ọnrẹn wa dẹghe na. It's just these things, most of the drama wey una dey see throughout this month. The drama ne uwa dẹghe since on the 7th day. You understand? Since on the 7th of July, drama ne uwa watch since then. Ẹki a ma marry because of love, a marry because of document. Or se me marry, or no ma say, ya marry. Me no feel we me say, I ma ye marry. And now when I rule the marriage, if you jump into marriage, you also jump out. Ẹghẹ Frankie marry, ye Kevin, ye wa ighogho, ye wa smile. Ya rule the marriage, no, wait for your time. You understand? Because before I Frankie, I won marriage, na plan. Na last year plan. He danced with me at Italy last two years, 2022. That last two years, me planning marriage in Titi. Me planning marriage, just we me, ma wa gba we. Okpia decide we yan ri okhuo. Ye o ni se da ni ye biẹ. Ikhuo eso do yan decide won yan biẹ. Won yan so beti ma mi pe yan, no yan gu yan so da yan biẹ. Ikhuo yan decide we you, it's not biẹ. Now his man looking for a man that he will pregnant her, marry her. Eso gele mi no pregnant, but he no marry, ya turn single mother. Why a man will say, "I want to settle down and be a father and take responsibility," just like a decision that I take. I took that decision, decided I want to settle down and take responsibility with the right person that will give me joy, that will give me happiness. Ikhuo ya ni gha rele ma lele ovbi ogue, ma lele okhuo ne mwẹ gho. Ikhuo ne ovbi ogue ni gha ru wẹ, eni ọdọ yi me you know live video. Eni ọdọ yi me you know, mami wọta ni sa rọ ni sa. Ọ ma rẹn rhọkpa. Ne ọ do a body vbe iyẹn rhie mwẹ 5,900 euros. Ọ ma mwẹ sa ru re. Ọni ọ gha the worstest and the lowest woman, single mother ni ye date with life, man. Is the lowest and the worstest and the most literacy woman ni ye date with life. Even the dodgy video. Ẹvbo ni gha dẹghe Facebook, ẹ ni gha miẹn otọ kan because ẹvbo ni order pizza, ẹ na mu shawarma gu. It was so, so, so bad. Eviẹ yọ. Ẹ yọ kan, kan gu egbe. What's anything gbo khuo na gege lele. But I thank God my life. A ma khian yan na ye wa khian ebi yo. Osanobua khian to bless me. Ọ na ye okhuo ne ọ dey understanding woman, intelligent woman, intellectual woman. Ọ na rhie egbe mwẹ. Osanobua ya ru emwi. Ọ si ẹre ne ẹko kan ma bọ sẹ ọmọ ni mwẹ. Oya wo yan gha ya ni ye vbe egbe, mami wọta ni sa rọ ni sa, ma ghi ghe, na ghi ghe ikhuaro. You understand? Na ghi ghe ikhuaro, ma ghi ka ẹre yọ. Because ya i gualọ khian. Ya ti ka Osanobua wẹ, ọ wẹ ẹse. Wẹ okhuo esi ne ọ rhie egbe mwẹ. Ne ọ rhie gie ọdun mwẹ. Ọ sẹ mwẹ eva ne ọ rhọdẹ, ne ọ dia dee. Ọkpa ye owa na rhie egbe na ya va nọ. Ọ na ya solo vbe oha. But iran i la live video because iran ka kpẹre ma old meat. Ọ yan wẹ iran sọ mẹ wan. Ma vbe iran gba single father lele social media na, iran tie ẹbọ ni, iran tie ẹbọ ni bi. Ẹdẹ ne ẹvbo na mẹ vbe khin double ni, iran ye single khian. You understand? Ọ ye single khian because why? Ọ ma plan say, a ma vbe ẹse, obọ wan ya ẹse. It's a very good advice for our men to have their plan. Have a plan A, plan B, plan C, to plan Z. A day na man work so, so decide as a man, especially when you know what you are looking for in life. Ikpia ni bun rre agbọn na, iran ma emwi ne iran gualọ. Iran kue miẹn the right woman iran họn. Ikpia ni bun miẹn the right woman iran họn. They will not know. Ẹ i te ikhuo ni bun right woman, but is it the right woman for you? Every Hausa with a kettle. Every man get his own cap wey dey size am. Every man get his own cap. Every woman get his own man wey go suit am, wey go make am happy. A miẹn wa na gui. A vbe gui, a vbe wa dọlọ codedly. Ẹdẹ ọgha, ẹzọ ni gha yan egbe, erha iye ọ egbe do guan ye uwẹ. Ẹ ne social media to a guan yi. E ma ta nọ, ne do la social media, ne do khian ọghe agbanmwẹ zẹlẹ nẹ. Uwẹ wo mwẹ ni ria nẹ. Okpia ne ọ gele sabo wa, okpia ne ọ gele okpia. Okhuo tie agbada gbe de yi mẹ vbe live video. Tie agbada gbe ye mẹ vbe live video. You know, or you know, your hoe, or you know, ma wa ye gbe gbe social media. Okhuo ni wẹ gbe la wọn ni Jesu. Ẹ ọghe ruọ, ẹ fi ẹyan gbe. Osanobua nọ gu ima ye efa, ne gi efa la ma egbe. Efa na mu ọtiẹn, efa de seven seven. Efa de seven seven gha la ma egbe. Efa down. Because ẹdẹ 77 is a birthday. You understand? Otu ne uwẹ ye, ẹdẹ ne iran celebrate birthday. Efa na mu ọtiẹn la wa khan wẹ egbe. U ye ladian vbe live video do a yan egbe, yan egbe guan, yan egbe guan. Ne a ya la uwa, ne u ya kie oya ne egbe, ne u ya zọ ne ọvbokhan. Amọkọ a ma ha mọ rria vbe oghi tọ rria vbe waiting dolo. Iran ghi ma we saga fine. But inside those saga, you get to pick sense from it. Everybody watching Mama Enogie. Because a wo din a mu ekia ma. Ọ kẹkẹ wa ru, wa rhie ẹwẹn vbe uwẹ vbe de ma ta. Vbene imẹ guan, ne irẹn vbe guan, wa rhie ẹwẹn vbe ọghọ, wa rhie ẹwẹn vbe ọghẹ, wa ya wẹ emwi. Because most of ẹmwẹ ne ọ ta, ẹmwẹ out of anger ya guan. Out of anger. Ude ẹghẹ ẹre nian, mẹ ọ ka rhie okhuo kẹyẹn. Imẹ do vba yẹn vbe ẹkpẹti ughe na na talọ. Yes, sir. Rhunmwuda wẹ irẹn emwi ne I gualọ, irẹn emwi ne ọ mu mwẹ rrie ẹvbo ebo. I know what I was looking for. And I create time for it. I plan for it. I do it all in my own convenience time. I ma ladian ẹkpẹti ughe do kha wẹ ne ẹgbẹe kọ rhie igho mẹ ne a ya do mwẹ. I ma ladian social media do wẹ community chairman, community social media do nene fan base or fan badge. Wa do support mwẹ ne I ya họn ye okhuo, no. Okhuo ne ẹgbẹe igho ya, ne I na ne igho ya rhie, okhuo ẹvbo no. Osanobua na gu ima rhie okhuo ẹvbo. Ọ gu mwẹ rhie okhuo, okhuo ẹrinmwẹ. Egbe na ghe ne I rhie, ọna okhuo ẹrinmwẹ. Okhuo ẹrinmwẹ part one and two. Ogun ọgbaza. Osanobua ne ọ gie uwa ne ikhuo hia fẹfẹfẹ a ma, ne uwa miẹn ọdẹ ye uwa, ọdọ ne ọ rẹn ne egbe, ọdọ ne ọ ye okhuo ghọghọ, ọdọ ne ọ rhie gie ọdọ ugie okhuo, ọdọ ne ọ dọyọ. Ikpia eso rre ẹvbo ebo ne ọ dọyọ. Ikhuo eso te mu egbe ne iran ya die ọwọdọ ya, ne iran ya gu ọdọ koko ọmọ, ne iran ya gu ọdọ plan, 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 u ma mwẹ agbọn. But ọdọ eso ma mu egbe agbọn, ne iran ya gu okhuo plan. Instead, they will turn the woman to a single mother. Wa ni ghee vbene keke wa na watch video na, Osanobua, ne ọ gha okhuo ne ọ gu uwẹ miẹn ọdọ, ne ọ si ruẹ, ne ọ ra, ne ọ tuẹn ne ọdiọn, ne ọ gbe ruẹ, ọdọ vberriọ na so, si gie uwẹ, you will forever have peace. Na vbe a okpia, Osanobua, u da zẹ akpa ma orhiọlẹ, ne ọ gie uwa ne ikpia, wa ne ikpia fẹfẹfẹ ne ọ ma vbe rhie okhuo ye uwa. Oghọghọ ne ọ rre da gbẹn vbe ẹdẹnẹrẹ na, iran vbe ya, ọkhọ ni ma mwẹ igho, I gha gba ogie kina dẹghẹ ọvbokhan mwẹ, iye na ghọmọ mwẹ billions. You guys will not know. I gha ghọghọ, I gha gbe aro, I gha smile. I wẹ ta wan yọn. Ogun ọgbaza. Avbe achievement ọgba ni mẹ ya achieve na nọ. Baba ọla document gbe. Emwa ni bu uwa ro wẹ rhunmwuda document na ya rhie okhuo. De rhunmwuda document ne mẹ rre Italy. Ebo mẹ gha rre lele Germany. Imẹ plan ya lele marriage. Marriage certificate mẹ, divorce certificate mẹ vbe Nigeria. E ya gbẹn wẹ, I wẹ ya ke Nigeria rre. Ne a lele ebo marriage. But I do ghe ebo ni ọ khian ọmwa ni. Ya lele ọna marriage ban. Ya rhie ya sọ ọmwa. Ẹna ko dan di Italy, ẹvbo iyọmọ. Gu mwẹ do ya doro wan, u gbe do continue life, man. Let me face the street. Let me hit up the street because I've been a street boy. Inside there, so I gualọ okhuo ne ọ rẹn ne egbe. Mẹ wa gba mu okpo wa rẹn. From one room, one room 70 euro, wẹ gha pay room. Wa ya rẹn, wa ya gie live video. Yẹn ghe ne u gie na, wa ya gie live video. Ẹre ya sunu Italy. I stay ye hotel for 3 months. I ma miẹn owa vbe Verona. Before mẹ ke land Italy, I pay ne agent vbe Verona 2070 euro. I pay ne agent vbe Verona. Ọ ya mu uwa mi two bedroom. A ghi sẹ evba, iran ne iran ru iran mu uwa ni black girl extra ni rre. Agent na kua kẹle igho ye obọ. Ena ma ne a stay ye hotel. Wa ya gha watch mwẹ vbe hotel na we live video. Ena kua live life vbe khian. 3 good months igbe vbe hotel. Every day 50 euro. Iran pay ye hotel. A ke do miẹn wẹẹ, ina ne ọkpa ivẹ rre na ne ọ mu uwa vbe Roma. One hours. Ọ na mu uwa vbe Roma, mu one room. Ẹi, that one case of life. Short story many. You see me, I fresh today. I dey with wife now. Children dey inside room, dey watch cartoon. You understand? Ọma de kodu wure, it start from somewhere. It start from somewhere. Ujari janu deni yẹn bi. There was also a day, nyẹ mi ba, bi ebe de ni lo, ebo na ni ma yi na. But emwa ni rre wa ghe, wo yẹn rre wi bu, ọ di igho rre emọ ti agba. E baba must be right now. Normally. A position e baba ye monthly payroll ni. U feel me now? But you people will not know. A ma ta ladian. Wẹ khian ẹn. Na a na ta ladian, live video, ladian, live video, you are so okay ne ye eze yiri. How we ya dey okay? Eni ma ni rre UK. Emwa ni ku rre UK sẹ, sọma ye vbe dey okay. You understand? A vbe gbe iran vbe la wa ya love you. Well, as soon as things goes on, you know what you are going through and what you are fighting for. What you want to be in future, you fight for it. You don't give up. A quitter never win. You keep pushing. You keep pushing. Not the advice they are in, but as a man, who you know what they useful, we see that time in every nonsense, there is always a sense. Every words I'm going to use to be, pick the sense inside as a man or as a woman and make use of it. It will help you in life. Many live video presenter, we're supposed to be using our lifestyle to motivate people. I am motivated. I was once in this Italy, you know, the street. Yeah. All this autostrada na, to the bridge over there. I gha bie vbe ne Italy. Ke vbe ni, I na gha gbe bounce back to a camp. Camp na was in the underground, ọ get underground. Underground I gbe katina. Daytime na, u ni a fi, e social gha control ẹre every day. Social gha wa la office igba, I have to leave that underground. In like street with my jacka. Dey waka dey go for the whole street. Tin ya kpa bo gas dey eat. Ke I la ya la underground ni. Underground ni ye fi wa. But today, from one room, I na mu self contained, na like two room, but the same house. From two room, I na la self contained. From self contained, I'm now living in two bedroom. Why? Because I yẹ wẹẹ I ni marry, I gha marry, ne I gha vbi ọvbokhan. You understand? This thing, you want live a single life forever. When you rent one room or two room, I'm okay with that. You get my problem where it's happy. But because I want to go higher in life, now I mu myself two bedroom. Today now, vbe ekare school ni ya in holiday. Ya suppose na vbe school ya holiday. Oh, how you may have more me and you are. We have been dating one room, yeah, I'm okay. In life, you plan ahead. Wa plan in future. Ẹ kha ghe rhunmwuda ghe Frank mu two bedroom, u gha ya mu two bedroom. Vbene obọ sẹ, a mu erhuvbe to, u vbene obọ wẹ sẹ. Ọmọ kpa rọ ne ọ ya gie ọyọ, e life wẹ nọ. Imẹ gha rre one room, 70 euro room, ọ ye piẹn piẹn piẹn. Iran na mu la yan Facebook, iran na sọ saga nẹ. Ekhue mu 70 euro room, 170 euro room, ọ ya mu, social media king, 170 euro room. Ina wẹ ikọn is better than when the government mu yo wa. Men don pay 170 euro room, e pay light bill, e pay gas bill. Imagine when the government mu yo wa. From 170 euro room, ina sọ pay three something. Na so pay 370. From 370, ina make bounce back to self contained. Now pay 250 self contained, you want from self contained. From that one self contained now, I na la two bedroom, I na pay 450 euro. You understand? I la go down. A plan in life, you know, a plan in your. Well, guy, Frank yard dey, mind yard dey, you wan big pass Frank, I better pass Frank. Frank dey jealous me. Frank dey jealous me. Frank don dey rent house now for abroad. Don dey pay 450 euro a month. Go pay light bill, go pay gas bill. You understand? You wey better pass Frank. You still dey for government house with your wife. Na your wife even put you for house. Oh, wẹ ma ye rent owa na. E wardrobe na, e wardrobe na, the government mu nu wa na mu nu on the camp, or iron wardrobe ọre wẹ. Nọ wẹ ye ku ga wẹ ke mo. Mẹ mwẹ mighty wardrobe na. Na wẹ mẹ mwẹ uwa. With the two room ni, and you are comparing yourself with me. Now, a Frank no ya win self contain. Or no down. Ọ ya ru marriage. U khian wa ye by force ya ru marriage. Na ya ru marriage ni, problem ya gha rọ. How can you be a man, u wa rie phone? U wa tie ọvbokhan wẹ phone? Ije, ya wa mu ọvbokhan wẹ na. Ya play live video. Ya do mu ọvbokhan wẹ na. Who does that? Vbe live video. Nọ wa tie ọvbokhan wẹ na. Ya yi na kan ghe emwi nana, ọ gha bẹghe wẹ sẹ. Osalobua na yuki dollar so. Ivbi Edo ni ya ne rre wẹ bun gbe, oko ya ni a ma wa gbọn. Ni a na yo ọkpa wo ma ni ya, eva wo ma ni ya. Awu ha gbon to wa ni si wa. Uwa gha tọ. Wa ghi zigho sẹka. Wa ghi zigho sẹka. Osalobua na gi wa zigho sẹka. Iran na donate igho na ghi kpa vbene imẹ ye. Ne I ya mu igho ye ọvbokhan hu. Ẹ igho ne ọ ke kpe imẹ rre. Osalobua gu mwẹ de iyeke. Vbe ọ si ẹre ne u họn mwẹ ni hian ebeghe? You don't know what is traditional marriage. You think traditional marriage na joke, na wetin dey play. If to say you know wetin be the only marriage God recognize in heaven is traditional marriage. U ma emwi ne ọ khian si ẹre, you now stood up, una we traditional marriage na, una ghe ikuvwogie. Kuvwogie part one and two. Ehe wẹ ya wẹ marriage. Ẹ vbe mudu wẹ ma na mu traditional marriage me live video hit social media at large, because iran wẹ avbe ẹgbẹ ni gha rre palọ ya mu iran ya video yan, u do zanzan iran vbe live video. That's the why I keep it out of live video. Until I'm akoko yi mo kegbe ni, I have to video my wife and myself. No wẹ de ghe no me do ya saga. Wẹ a ghe marriage me tu wẹ yan, wẹ yan e. E marriage me on mat. E soja mat e tu, but ọmọ ne ọ call wẹ yan video ẹguẹ. Ọmọ ne soja wẹ yan. Then I pick her with the event. You understand? Because I settled down, plan my marriage with my wife. Ọ deserve it. You understand? Now, u do give home a month and 2 weeks. When I refund the bride price, wẹ ma igho ne marriage. When you not see, you never marry for love. You marry because of benefits. It's a very good lesson for everyone out there, every woman out there, every man out there. First of all, let your two heart, your two soul, go marry first. Odiwa eva gha ku gbe na siri ọkpa na tẹ mu ọkpa, emwi ọkpa rọ nọ hia za vbe uwa, esaga ọkpa rọ nọ hia scatter uwa ni. Na me be saga king, I dey tell you now, if you and your husband una mind be like this, una strong together, no how I go saga una reach, una marriage no fit scatter. E no go fit scatter. Una go only pick sense, know where una error dey for inside my saga, but it will never scatter your home. It is only when e be say una no marry each other for love, una marry for benefit. Maybe the man get wetin dey benefit for the woman, the woman get wetin dey benefit for the man. Na him saga go separate una. Na him saga go, na my words for mouth go cause chaos for your house. Each time you see me dey come out, you dey see am with anger. I dey episode 18 for your luxury marriage. You dey paro, you dey vex. Oga, no vex. If na me, na my enemy, na this shame and disgrace enter your body, you go saga me reach 200 years. I know you. You understand? So my own, I go dey use your story of marriage, dey educate people, dey advise people, dey motivate young guys and young ladies out there who are planning to go into marriage. Marriage no be do other things. You understand? No be do other things, but marry your best friend. Your father no go fit tell you the truth o. Your close, especially when you dey this Jand. No go any go no go dey go yan re, yan je. You take God's grace for your real father to see say he go boldly oyiwe. Okhuo na ne u rhie na, ma ke nu rhie. Okhuo na ne u rhie na, ma ke nu. All take it time because of the money in question. You understand? Osalobua ne ọ gu wa ha mwẹ, okhuo agbọn. Osalobua ne ọ gi ima ha mwẹ, ọdọ agbọn. Vbene ọ rre ne okhuo egbe, erriọ ọ rre ne okpia egbe. Okhuo na mobọ du ebọ sasi viọ, du lekọn ọkhọ viọ, ya ga ye kia. Ciao. Ya ga ye kia, ya ga ọdọ. Ọ hẹn ghe ọdafẹn iyẹn mwẹ, iyẹn vbe mwẹ obọ ma vbe si iyẹn re. Ọ na ya rha gie okpia, because okpia vbe rha gie okhuo. Okpia vbe rha gie okhuo. Ẹ na ta ladian ra gha gu nẹ. Those are the things you did for love. You understand? Ọdafẹn wẹ na mobọ gha hiọ ye owa. A mobọ gha hiọ ye owa gha gbe oju wa. A rẹn emwi hia between you and the two of you. No matter the quarrel, no matter the anger, ne ọ ya wẹ ladian do mu ẹre unu kha wẹ ọdafẹn wẹ, I gha hiọ ye owa. A mobọ wu uhọ vbe okhan vbe rhiẹnrhiẹn, ẹ ne uwẹ ne okpia mu ye unu ta wẹ uhọ vbe okhun wẹ ghe rhiẹnrhiẹn, igho he side chick ọ rhiẹnrhiẹn sẹ vbe social media. Ẹ vbe ne ọ gba iyọn, iyọn wu ẹghẹ ni, ẹki usa kan vbe rria, ẹ gha rhin. You understand? Because vbe ọ si ẹre ne uwa na lo ghae, u dẹghe vbene imẹ yi nian. Vbene ima miẹn uwẹ ta ni san rọ ni san ye. Emwi ne ima ru owa, ma rẹn ke na ta ladian vbe live video. But because of say greediness ne ọ rre iran egbe, iran khian ye mẹ grow a page. Ọna ne ọ suẹn ta ita toto. Ọna ne ọ suẹn ka lo vbe. Na okay. Emwi ne imẹ gbe gue ne uwẹ, uwu owa, ne ẹvbo gha hẹn, ẹvbo gha họn. Imẹ gha fa yan wa. Sisi iwinna fa mẹ wa. Mu khian fa yan wa sẹ. But to God be the glory. Te ọmọ ni khue hia la egbe, yin ne okhuo nọ. Because I ma mu igho ye ọhun. It's just boyfriend and girlfriend. You understand it now? Vbene imẹ i rhie ọvbokhan imẹ na na. I do rhie ọvbokhan imẹ na, then do a, oghian ọvbokhan imẹ do a ro vbe live video. Wẹ iran do saga ọvbokhan live video. Egbe ne uwẹ gha ro vbe. Would there be the big difference between me and you? Mẹ saga girlfriend ne ọ do ro vbe imẹ vbe live video. Wẹ na deba iran, a do a ro vbe mwẹ. Na do a saga vbe iran na lẹ ye yeke. Hoping say wa ti gbe saga. Now, all who wed now is a wife ne uwẹ pay bride price ye ọmọ na girlfriend. Okhuo ne ọ biẹ ne uwẹ ne ọ biẹ ọmọ nẹ nuẹ, ne u mu igho ye ọmọ nẹ, ẹ wẹ do a gbe ma vbe oho. Ẹ wẹ do gi ma igho hẹ rhiẹnrhiẹn, igho hẹ ghi saga nọ. Ọtẹn mwẹ, ọyẹnmwẹ ne ọ gba ẹre, uyinmwẹ a tosi. Uyinmwẹ a tosi, uyinmwẹ bisi. Okhuo ne ọ yẹn egbe biẹ ọmọ nẹ ne uwẹ ne u hẹ rhiẹnrhiẹn. U hẹ rhiẹnrhiẹn ọna guọghọ. U hẹ rhiẹnrhiẹn ọna biẹ okaro. U hẹ rhiẹnrhiẹn ọna biẹ ukpogiẹ, ukpogiẹ nẹ. Oga, vbe evba ru, exciting kọ ire, we no see it because u ma wẹ ẹmwẹ okhuo ni from love. U gha lele okhuo ni mu debe. And wẹ ne ọ wẹ okhuo ni khian ti rhie ebe ne uwẹ, because okhuo ni ma vbe de zin ẹvbo ni vberriọ ni. Ebe ne ọ guẹ ma vbe de zin, ebe ne iran ya vbe ti rhie ebe ne uwẹ. Ẹ ti do rhovbiọ, I do ye ma ta wẹ. Ya rhie ibude ni, rhie ẹdo ni bun. Iran make na rẹn, iran make na rẹn, wa share video na. Dẹghẹ ma wẹ, I'm dancing with my wife. Ma gbẹn yọ wẹ episode, Luxury Marriage episode 19. Na no, TikTok no ni, if you need. Na one side, let me face to Facebook. You understand me now? My brother, I'm gonna come on here, we'll get all the, ọ wẹ te iyẹn dọlọ yi. Ẹ te vbe gbe egbe, u da ru egbe. You understand? Ọ ru egbe. But I ya ye gu ẹ guan. Erha iran ti gu ẹ guan because erha sẹ wu nẹ. Iye uwẹ ne iran ti gu ẹ guan because ọ mu uwẹ rhia guẹzẹ guẹzẹ. Iran frustrated life uwẹ, iran wẹ ya khin ne iwinna ne ovbi a gua. Igho a miẹn vbe Facebook, odọghẹ ẹbọ ya yo. Evba ẹre ma gba unu, emwa ẹre ma gba okhuo unu, rhie owa ma ẹre ma gba unu. Emọ gu vbe owa, isagha nọ, Arriọba gu ẹre gba ọghe emọ. Ọ gha ye egbe ta ẹmwẹ. My brother, wẹ vbene, ẹmwẹ ne u si kpalọ khian gba sẹ hẹ, ne a te ye na gha gba ka. Ọ fi otọ kpọlọ gbe, ne ọ kha ya te yan vbe okhogbo. A ma vbe ye na gu mwẹ, kherhe ne ọ vbe gu mwẹ, iran ya ko systemize hẹ with ma ọkhan mwẹ, ma ko ya rhie, ma ko ya lu egbe khian. Ẹ te ọ gu mwẹ rriọ. Osanobua ne ọ gu ima, ma ne ọ gu mwẹ ra mwẹ. Enọ ma, ọ si agbọn. Ina vbe ra mwẹ. Emwa ne vbe lele mwẹ, iran vbe yọgọ lele mwẹ, iran vbe iran ghi Frank. Kpesẹ ọ vbe vọn mwẹ kpumwẹ, wo ke ya, wẹ give away. I vbe wu. Vbene ẹ vbe rrọọ na, I vbe pause. Rhunmwuda wẹ ne ẹko vuọn ne ọ do mwẹ gbọmwa. Ẹ ye egbe tan mẹ wan. So mẹ wan. Ẹwaẹn ọghe mwẹ ne u gha nọ wẹ. I fi ẹyan egbe ma ne ọ ru mwẹ ẹse. Emwi ne ẹ i mwẹ, I kha ghi mwẹ ọnrẹn. Osanobua ne ọ gu mwẹ ra mwẹ. Ọ si mwẹ ghẹ atiti, esẹ mi ne ovbi idiẹ gbe oya. Tota, mu iguẹ gu. Ma khama orria vbe ọghe te ọ rhia vbe ọghe te iyẹn dọlọ yi. Eka gu ẹgbọn ne u wiẹ. Uda ghẹ nian. Edede ne ọ biẹ ne okpia nene ne uwẹ ya rrie. Ma vbe ọ gba gbe na. Vbene imẹ rre owa na nian, ima ku. Wa hin noise na, ibiẹka wa hin wa gbe game vbe palọ nian. You understand? Wa gha sẹ ba ma ya vbe tota, ma gbe ọkiẹkiẹ vbe palọ wa. Ma ku. Eke na sunu ẹdẹ vbe mu, ma ya vbe dede bed ma vbe ua. Ẹdẹ a gbe ma vbe la kọ yan vbe le evbare. Wa tọ. Ma la kọ ma le evbare. U ma understand mwẹ na? Vbene uwẹ ye nian, u mwẹ iran khian, u mwẹ iran dee. Ẹdẹ a mu nian, avbe ikhuo ne ẹgbogbe ni vbe mwẹ ọdọ. Iran tie wẹ ne fo, iran yo bọ bọ leke ẹre wa. A sẹ fi eke, fi eke, fi eke, ya ye mẹ. Wa gbe utu ma gbe inu wẹ bed evba. E bed spread wẹ ya ghi gbia, ya gbele sperm yọ. Wẹ san, wẹ mwẹ okhuo. Wẹ mwẹ okhuo. E bed spread wẹ nian, ọ ghi gbia. Ya tu sperm ye bed spread. Ọtẹn mwẹ. Wẹ ne u ya rrie okhuo. Atiti, a gha na nọ rrie ofẹn nẹ, a i ghe okpofẹn. No, ebe wa rre biẹ vbe dia. Ebe wa rre biẹ. You understand? A gha la nọ rrie ofẹn, my brother, a i ghe okpofẹn, wẹ ne u ya rrie okhuo, a la vbe uki. What's in that body now? The nuisance he constitutes this time around, it's getting out of hand. A lele a dia, a i dia. A lele a gọ, a i gọ. Ẹghẹ ne ima ru wẹ na rrọọ. When you were my boy, ọ na gha boy mwẹ, ọ ma yin zuọ zuọ na na. Because I ya ti a dia wẹ. Wa zuọ, wa lo zẹ ne ọ ma dia wẹ na. I vbe tie wẹ uviẹn, I vbe ọtẹn mwẹ, ẹ i rriọ, ẹ i rriọ ghe na ya yin, ẹ i rriọ ya yin na. Wẹ a rhie de vbe ehọ mẹ ta ye vbe ẹghẹ ni. Odẹ ghẹ, okpia ne ọ like igho, emwi ne ọ miẹn vbọ, ẹ i na rẹn. I question through giẹgiẹ ne u gha gbe, ne gu ẹ gu yi. Emwi ne ọ do gha rre result last last, ẹ i na rẹn. Because u fi wẹ live video presenter, u gha gbe question through. Wẹ a gbe question through. Ọ ma gha gu uwa guan, wa wẹ te ọmwa do gha tie ẹbọ ne uwa. But ọ gha mwẹ avbe ọ ruẹ, ma te do gha saga mwẹ avbe. But wẹ a ruẹ, u fi wẹ because u na ọse mwẹ, I khian ti gu ẹ guan, mẹ ma gbe ọse vberriọ. Ọse na ta wẹ I wan ọse. Because you cannot be doing evil and you call me your friend. I can't be your friend. You understand? I can't be your friend. Ọ vbe ye na ghe ne ọkpa ne ọ vbe rre Scandinavia na, ọ la koko, ne ọ ya vbe ọghan ya gbe egbe agia. You understand? Ọse kaka kama gha khin, irẹn emwi ne I ru nẹ. You understand? If Facebook ọ ghẹ monetize vbe na, YouTube ọ ghẹ monetize vbe na, igho Facebook na, they are all my efforts. Ẹ ti ya gbe ọkan. Ọ bẹ without, wẹ nọ na rẹn wẹ, ọ wo khin ye ọyukpo. Wẹ tota ye palọ, u de siga, u wa sẹ siga, wa mu ebiẹ, ọ khan wẹ, ọ khan wẹ, ọmọ ebo la palọ, bedroom wẹ, ebo ya guọ wẹ, wẹ wa, which is abomination. I khian ti gbe gu egbe ọmwa vberriọ ni. Ọ gha ọmwa vberriọ nọ, irẹn deba mẹ a gbe ọmwa ni, ọ ghi sẹ egbe irẹn ni, wẹ ne imẹ rre ukpọn gu ẹre, a wa. Inu imian khian wan dan Israel wa, wẹ ya na tie wan dan na. Ukpo na ya gbe ya wo, na ya gbe ya le, avbe ya gbe ya wo. Ẹ nọ, ọ sẹ egbe nọ. Wa lahọ. Avbe ikhuo ne wa rre owa, ne i rẹn egbe, wa gbe ẹkhọe ku otọ, ọkhọ ọkhọ, wa miẹn ikpia agbọn, ikpia ne ọ rẹn egbe, a i tua ye ẹmwẹ agbọn. Ma dẹ gha vbe ikpia ni, wa vbe tota ye owa gẹgẹ, vbe gualọ ikhuo, wa gbe ẹkhọe ku otọ, ọkhọ ọkhọ, wa vbe miẹn ikhuo agbọn ne ọ rẹn egbe. U dẹghe life na, emwi ọkpa rrọọ na wu yi. Awuyọ is the title. Vbe ma vbe ọkhan mwẹ wa ye na, na wẹ like brother and sister. Emwi ọkpa rrọọ ne ima ti ya gbe ọdẹ. Emwi ọkpa rrọọ ne ima ti ya joke. Ẹ i ti tie ẹbọ mẹ na ne ọ sọnnọ mwẹ. Ẹ i ti tie ẹbọ nẹ ne ọ sọnnọ mwẹ. You understand? Different thing ma tie egbe. Kò sí ti a ṣe wẹlẹwẹlẹ. Wá ti ma ṣe wẹlẹwẹlẹ. Emwi ọkpa rrọọ ne ima tie egbe. Emwi ne imẹ ya wẹ sa ga ya, te ya sunu imẹ, ya ti mẹ, ya gi mẹ. You understand? You know the reason why? Because we are in love. Because we are in love, we love ourselves. Ọ si ẹre na yere ọ. Deghẹ ta ye wẹ, maybe me your love or my love. Ọmwa ọkpa lele egbe because of benefit. Emwi ne ọ ma sẹ na mu uyi, okpia mu uyi. Emwi ne ọ ma sẹ ne okhuo mu uyi, okhuo mu uyi, ọ gha suẹn olighi, ọ gha suẹn zagha. We should try as much as possible as a man to tolerate women. Because you know, ọkhan na wa ye na, uyinmwẹ ọghe lu, uyinmwẹ ọghe mẹ. If you na, owa na koko iran na, ne I ta wẹẹ ovbi big man nọ, ma understand. Yes na, ovbi big man nọ, ma ye na ghi mẹ na, ne ọ rhie kiri wan mẹ nẹ, ọ rhie ya mu deri ya nọ vbene. Ke gbe ọkhan wa dee, you understand? Unu sẹ, eye sẹ khian na. Na ye mi wọ. You understand now? So, a character you mean now, for she to be able to cope with me, she need to understand me. Oya, for me to be able to cope with her, I need to also understand her. Ma hia article. Are ọtẹn mwẹ ghẹ ewi. Do you have tolerate to Osamẹse? To Osamẹse, tolerate well. So that man, I take bu agbewu. Whenever we have your, we ya ku. So you don't know the work of a father, and you want to father four children. Ọ gha re, ọ gha go me nwa. My God, stop pretending. If you come on Facebook and talk trash, do we know how you people live in the room? Pretender do the worst. Ẹmwẹ ne u ta ọghe. U viọ egbe yi, my dear sister or my dear brother. But the funniest part of it all, emwi ọkpa rrọọ ne iran pretend yi, my guy. You understand now? Do we na pretend vbe uwẹ, mẹ pretend vbe ọghe mẹ. Vbene imẹ ye, vbene I ta, ya wa ko, wa ko for you. Half of my living, you see it on social media. You feel me so? Okay, ya gha gbe ọkhan mu life, don't know, but all our way, gbe asun wu. Dẹka. E gha gbe jẹ ọkhan do mu ye live video. Undo a dẹghe, undo a họn ọkhan vbe soundtrack, ọkhan vbe soundtrack vbe video. Abe ye kẹla nọ abi? Ọ ma gele ni soundtrack ni mẹ. Ni to give me, abe ye kẹla. Abe ye kẹla. Emwa nọ, emwa nọ. Ọni wẹ ikhuo ẹrọ. Wa su ẹya ma rre. Undo use soundtrack ọkhan vbe ya rre. Wẹ se. Si ma video ni, ma like ẹre. Tota wa na, wẹ ne wa gbẹn rubbish na, wọ khian wa rhie idea na, wọ wa rhie ẹse. Wa na sa mwẹ na. Ewi. So, ibẹ wẹ khian zọ a guọghọ ku wẹ koko ọmọ na. Ba khian gua mọ mu. Ba khian gua mọ, wo khan, mọ wẹ ladian. And brother, you still have a long way to go. And now you make a Facebook. Okay, yeah, come over there. Gba ọghe mọ he. You have a long way to go. Don't play. Hey, yeah, your boy, yo. Man, that's not. I make a Facebook. When I don't hear that, gba ọghe mọ he. At least ma hia, a i miẹn ya gbona ni nẹ mwẹ iyobọ. Esaga na, esaga na, iyobọ nọ. Ẹ ma gbe Enogie udiọn ne ọ rrọọ nian. Enogie ghẹ rẹn ghi iran gha gba ọghe emọ. Enogie ghẹ rẹn ghi iran gha gu iye Lora viọ emọ ladian ya ku. Dẹzọ na ma sunu, Enogie ma te gu iye Lora viọ emọ ya ku. Osanobua, emwi ne ọ si dẹzọ na vbe sunu. You know the reason why this shame and disgrace enter everybody. But inside there, so advice in here, iye Nora, Enogie ma love you, ma love you well. Enogie is pretending to love you, to be a good father to his children. Why he does not love you? After this una party finish, you go see Enogie back again. Enogie, I think, let Enogie mwẹ owa, when he mwẹ owa now. If na Enogie na rent apartment, when he dey so, Enogie for not come back to that house again. That settlement for not fit work. That marriage for cancel. Thank you everyone for watching. God bless you all, my amazing people. My people, wetin una think about this matter? Make una no fail to drop una opinion of what you think about this very video. God bless you all. Stay blessed. Like and share the video.